Ih, sayang, sama bajuku, ih. Ih, sayang, ih, sama bajuku, ih. Di mana ki belikan ini baju? Pokoknya ndak terima ka. Kejar ki ke sana, kejar ki, kejar ki, cepat ki. Weh, weh, weh. Ih, berhenti ko. Berhenti ko. Weh, berhenti. Berhenti ko. Eh, sayang, tanya ki dulu itu, kenapa bisa sama bajuku? Ih, cepat ki. Weh. Apa? Apa? Ndak ku terima saya bajunya cewekku kayak bajunya pacarmu. Weh, jangan ko tunjuki pacarku, nah. Apa? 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 Apa, weh? Pegang bede tawwa telinganya, sayang. Kupegang tongmi apa? Loh, ini itunya, sayang. Apanya, sayang? Ini itunya. Apa, hah? Ini bukan begitu caranya. Begitu. Ih, masa itu, sayang? Mau pergi. Masa itu? Edede, gara-gara baju ji lagi berkelahi. Seandainya celana, berarti kutong maju, Slade. Eh, nah, keto. Ayo deh, pulang. Edede. Astaga, nalarian ki.